Snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, ƀiădah khua ƀuôn Dun. Wăt ti mơ̆ng dih hlăm klei tŭk tơ̆ng phung khua hlăm klei đăo drei. Snăn hĭn drei srăng mŭt lăn rŏng, lăn tiêm rŏng anei, hlăm klei đŭng hlăm tar ƀar lăn ala, drei mâo klei mjing bư̆, leh anăn drei ksiêm, drei srăng yăm ta klei djŏ, drei mă tŭ yăm ta klei djŏ, drei lui, leh snăn. Tơdah jih jang drei, klei pô ñu klei đăo, leh anăn khun leh, atur ñu leh, khun atur, leh klei đŭ, yang ti leh Kinh Thánh là nền tảng, leh Kinh Thánh là đời sống, Kinh Thánh là đường đi, yang ti, êlan ktrâo nao klei hdĭp drei, êlan ktrâo nao klei mngač, leh snăn. Tơdah ôh jih jang phung găp djuê ñu pul khăp iêng, kâo čiăng yăl dliê kơ klei drei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei đăo drei. Yang đŭ phung drei mâo klei bi kăm pha na djuê. Snăn, yơh bi kăm pha na djuê, snăn leh bi kăm pha phung đăo, tơ̆ng phung đăo, klei čŏng, klei ăl, klei nač. Snăn, ƀiădah mâo mâo ôh klei ngă, klei bi mguôp, mâo klei khăp Aê Diê. Aê Diê jing klei khăp, Aê Diê jing klei pap. Drei ƀuh hlăm dua păn boh yang mngăt jăk ñu anăn. Ya ngă arăng, arăng mâo, ñu pia, yang pia công thức ñu mâo leh anăn khung ñu. Arăng čual leh arăng, ñu păn boh mngăt klei khăp, klei nŏng ak, klei êđăp ênang. Leh klei dưi ƀun, klei thâo ngă jăk, klei sĭt suôr, leh klei thâo gĭr, leh klei djŏ nŏng. Snăn. Drei ƀuh hlăm Galati anăn, mă êlan 22, leh truh kơ 23 anăn. Snăn. Anăn jing tơdah drei dôk klei kpă, klei nah, nô, klei djŏ nŏng, leh anăn phung ayŏng adei, mah jiăng. Drei mă tŭ klei bi blŭ. Hlei pô ti êngao kơ klei blŭ anăn, klei čŏng, klei ăl, klei nač, klei ngă, klei măk ƀai kơ arăng. Si klei măk ƀai. Msĕ si klei čŏng ăl kơ arăng. Drei yăl dliê pia leh wăn ta ktai pai mă. Dôk drei soh hŏng bruă Aê Diê. Drei soh hŏng pô mkăn. Drei soh hŏng pô riêng gah drei. Hlăm pô riêng gah drei, ñu mâo leh klei bhiăn. Pô mta ñu blŭ mơh. Leh anăn ñu klah čŭn hlăm, pô mta pô bhiăn anăn hlăm Markôs, kdrêč 12, êlan 30 anăn. Ñu blŭ mơh. Snăn msĕ si hlăm hdruôm hră Y-Yôhan anei, ñu mâo leh mơh. 1 Y-Yôhan, kdrêč 1, êlan 7. Ƀiădah tơdah drei êbat hlăm klei mngač, msĕ si ñu dôk hlăm klei mngač. Drei mâo klei bi mguôp hdơ̆ng drei. Leh anăn êrah Yêsu, anak ñu bi doh hĕ drei jih jang mơ̆ng klei soh. Ñu bi doh drei jih jang mơ̆ng klei soh drei anăn. Snăn. Si ngă klei bi, Aê Diê lač kơ drei bi doh, ƀiădah drei ngă klei jăk, ngă klei siam, ngă klei gĭr. Leh Aê Diê ñu bi doh drei. Djŏ lač kơ drei, tơdah drei Aê Diê čiăng leh, brei Aê Diê bi doh mơh djŏ. Drei tŭ mkra mă asei mlei drei, drei mâo klei gĭr. Mkra asei mlei drei. Êlan jhat, êlan ƀai, êlan anăn jing êlan yang jhat. Msĕ si drei ƀuh hlăm čar Siam anei, leh anăn drei mâo sa mta klei bi, mâo klei bi mguôp, mâo biă sa klei mĭn, klei bi mguôp, čiăng thâo hluh, thâo săng anăn, klei anăn. Brei wĕ drei mâo klei mĭn. Brei wĕ drei mâo klei dơr wĭt. Hlăm hdruôm hră klei bi blŭ leh tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist jing mrâo ya, ñu anei jing čăm nang atŭm ka ôi ča. Klei čŏng, klei ăl, klei bi kăm pha, klei čiăng mŭt arăng. Amâo mŭt klei arăng, amâo mŭt klei bi blŭ. Msĕ si mŭt Aê Diê. Ñu lač ñu mŭt klei bi blŭ, čiăng bi blŭ, brei anăn drei mâo klei bi kăm pha drei. Snăn. Drei soh leh klei bhiăn Aê Diê. Si ngă klei Khua Yang ñu lač. Ih tơ mơ̆ mơh. Hlăm Markôs, kdrêč 12 anăn. Brei khăp kơ Khua Yang ih, Aê Diê ih, hŏng jih mngăt, hŏng jih ai ktang, hŏng jih ai tiê, hŏng jih klei mĭn. Brei khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si pô. Nah, drei khăp kơ pô riêng gah. Hlei pô riêng gah drei? Drei mâo dưi thâo pô riêng gah drei anăn. Hdơ̆ng ayŏng adei drei, hdơ̆ng klei đăo. Tăp năng drei mâo tăt tơkrah. Ƀiădah drei mâo khăp, ƀiădah drei khăp Aê Diê, leh anăn ƀiădah drei bi mŭt, jing ñu soh leh hlăm klei bhiăn Aê Diê. Hlăm 10 mta klei bhiăn, ih phân tích dơ̆ng mơ̆ng tal sa. Rốt hlăm 10 mta klei bhiăn. Ăt sĕ mơ̆n. Tơdah drei klei čŏng klei ăl, klei klih kčŭt, ñu pia klei kkuh yang leh. Klei kkuh yang leh. Ih ƀuh anôk kơ phung, ñu pia, chế độ cộng sản anei. Ñu pia chế độ cộng sản anei. Ñu lač ñu khăp kơ drei. Ƀiădah ñu amâo ngă klei khăp ôh. Ñu pia đru brei, ƀiădah ñu pia, ñu ngă, ƀiădah ñu amâo mâo đru drei ôh. Anăn jing klei khăp blŭ mă, ƀăng ti êngao, ƀiădah hlăm êlam ñu mâo klei khăp ñu, ƀiădah ñu čiăng bi rai drei, ñu bi mdjiê drei. Ih ƀuh anei phung ñu ngă, Yuăn pia ngă cán bộ, dôk tnap. Đa giám đốc, đa kế toán, tham ô, tham nhũng, lu srăng, mâo lŏ pia mă. Ƀiădah, si thâo mâo prăk, si thâo mâo kăk, kbiă mơ̆ng ƀuôn sang. Kbiă mơ̆ng mnuih ƀuôn sang drei. Aê Diê, ñu khăp kơ drei. Si ngă klei khăp Aê Diê? Ñu brei anak ñu, ñu bi êdah leh anak ñu Khua Yang Yêsu Krist, pro tơdah drei bi êdah hlăm klei hdĭp. Hlăm Yôhan kdrêč 3, hlăm 16, ñu lač Aê Diê khăp kơ ñu tơdah drei bi êdah anak ñu, čiăng hlei pô đăo anak ñu, drei bi êdah mâo klei hdĭp hlŏng lar. Jing ngă čiăng drei mâo klei hdĭp hlŏng lar, Aê Diê brei dôk lah. Ƀiădah brei drei khăp kơ phung riêng gah drei. Khăp Aê Diê. Brei drei khăp kơ phung, ñu lač phung roh. Si ngă phung roh, ñu mâo lu phung roh. Snăn, msĕ si Y-Pôl, Y-Pôl pô jhat, pô ƀai. Dah nao tui lu, drei pioh mơ̆ng lač. Lu kăn. Aê Diê mă bruă hlăm Aê Diê ñu, bi đăo Aê Diê. Roh. Ñu čăl khăp ñu bi đăo Aê Diê. Ƀiădah bi kơ anôk phung ñu lač čăp phung duah mkhưt, duah mplư ngă kơ ƀuôn sang drei. Čăm pin kơ tĭng kơ hua anăn. Jing ngă. Ih thâo mơ̆n anăn. Bruă anăn, bruă mơ̆ng yang jhat, bruă mơ̆ng Satan, anăn drei čăp pioh mơ̆ng bruă drei dôk klei djŏ hnơ̆ng, yang jhat msĕ si mơ̆ng bu tăng dar, tuh hlei, hlei pô ñu bi ček bơh. Tơdah drei đuĕ leh mơ̆ng čar anăn, čar drei găp ngư drei dăp, arăng hĭn truh, drei mneh hĭn drei ăt ngă klei bi roh. Drei ngă klei čŏng pơl kăn drei. Tui anăn drei soh, drei sa, drei soh Aê Diê. Klei Aê Diê brei yang hruê. Klei ñu brei, ñu brei jih jang, mtrang, yang brei mnuih dưi hiu êbat êrô. Ñu brei angĭn, dah amâo angĭn anăn si ngă, ih rei hĭn ti dôk wăl čăp mta ba ƀuôn phòng, pia ba phòng, pia nhà trọ lah, klei sang jưh. Tơdah ih mâo quạt, ih mâo dưi ôh, quạt anăn ñu pưh. Ƀiădah tơbiă kơ ñu, ñu mâo angĭn. Angĭn anei, ñu thut, ñu mâo klei mơak, ñu mâo klei tăp ênang, klei thâo wa. Brei Aê Diê brei êa hjan. Ñu brei jih jang. Yang pin ta lăn, yang brei rơ̆k tăp ñu čăp. Ñu mâo phăn ƀiădah Aê Diê khăp kơ lăn ala. Khăp jih jang. Si Yuăn pia là Đức Chúa Trời cho gió để chúng ta hít thở, để được sống. Ông Trời cho mặt trời để soi sáng, để chiếu sáng hàng trăm, hàng nghìn, hàng triệu con người để được đi qua lại, đi làm việc. Ñu phân biệt hả? Không. Ñu mâo phân biệt đó, ñu mâo ruah ôh, ñu ƀun ƀin rin rap nap nhai, hŭm drŏng sah, hŭm knhal knhăk ñu brei. Đó là ñu miễn phí. Aê Diê cho brei yang hruê là miễn phí. Cho một brei một măng. Aê Diê brei êa hjan miễn phí. Aê Diê brei angĭn êa wa miễn phí. Ai mă. Thậm chí tơlơi Yuăn pia là thậm chí, hă, tui Aê Diê brei, msĕ si kan hlăm êa, kơ si, lač djăp. Drei nao mă, mă. Drei mă. Ăt miễn phí mă dôk ai. Ƀiădah hdơr mơ̆ng Aê Diê. Drei amâo hdơr. Kăn lač hdơr, drei lač bi mdjiê mnuih. Bi mdjiê mnuih, mnuih anăn lĕ jing dŏ Aê Diê pô hrih mjing. Aê Diê pô hrih mjing. Ƀiădah drei thâo tơdah, ƀiădah drei djăp mta mâo dŏ anei mâo dŏ dih, drei bi mdjiê drei pô. Kơ ih hŏn drei pô. Yua anăn snăn hĭn, jih djăp čar, ƀiădah čar prŏng, arăng mâo klei hriăm hră, hriăm klei Aê Diê blŭ. Ƀiădah msĕ si klei Aê Diê blŭ anei lač, drei đăo ñu, ya mâo mnuih ñu mâo klei bi sat, klei lŏ gŭ, Aê Diê dôk mbĭt. Ƀiădah drei amâo mâo klei lŏ gŭ ôh, klei mpŭ ôh. Knap mnuih lah knap Aê Diê, drei jing ai mang mơh. Ya msĕ si hŏ, klei mpŭ, năng klei mpŭ, klei bi mni, năng klei bi mni. Čih si Rôm, kdrêč 23, êlan 1 truh êlan 4. Knŭk kna Yuăn klin ñu, ñu bi mthua, mă klei anăn, Yuăn lợi dụng kơ anăn. Ƀiădah klei sĭt nik ñu amâo dưi ngă ôh. Hlăm anăn ñu ƀiă klei mpŭ, năng klei mpŭ, klei mni, năng klei mni. Dôk anăn dơ̆ng mơ̆ng ñu kbiă hriê. Drei ăt răng, ƀiădah klei mpŭ leh, drei răng. Mnuih mâo sang klei mplư Krist soh. Nah, drei ăt mâo klei pơdip mă, tơdah drei ƀơ̆ng huă. Asei, mă tơdah, hlăm asei anăn drei ƀuh, ñu mâo ga điêt, mâo tơdah čanh kơ. Ih dưi lŭn mơh. Čư čăk drei mâo dưi lŭn, drei klei mă anăn yơh. Snăn mơh, mnuih ñu ngă kơ drei, drei thâo, drei răng ruah. Ƀiădah arăng hĭn, hdơ̆ng phung đăo, klei mrâo mrang jăk. Leh anăn drei mâo klei čŏng, mâo klei ăl, leh anăn mâo klei hĭn, boh bi dơ̆ng. Leh anăn drei tui hluê mnuih. Tơdah drei tui hluê mnuih, drei mâo mâo klei bi mtlaih. Aê Diê mâo mâo dôk mbĭt hŏng drei. Tơdah drei tui hluê mnuih. Yuăn pia lač, bất cứ là con người, là để con theo. Nhưng mà chúng ta phải theo Chúa. Theo Chúa phải có sự yêu thương lẫn nhau. Cái như vậy. Drei khăp kơ Aê Diê. Ƀiădah mnuih drei tui hluê mnuih. Ƀiădah Aê Diê lač hlei pô tui hluê mnuih, Aê Diê ñu klah đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Aê Diê srăng tăm pah hĕ ñu. Aê Diê srăng tăm pah pô anăn. Tui si ñu blŭ dôk hlăm Yêrêmi, kdrêč 17, êlan 5. Dua. Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 156, êlan 3. Đăm tui hluê mtao, đăm knang kơ mtao. Ñu thâo jih, tơdah arăng mă êwa ñu. Aê Diê Yêhôwa mă êwa ñu. Ñu srăng wĭt kơ bruih kơ lăn, ñu amâo srăng dôk ôh. Dua mă. Drei đăo Aê Diê drei wĕ bi khăp. Yua lač kâo sang Aê Diê kâo kơ drei. Ih sang Aê Diê ih kơ drei. Snăn hĭn anăn tŭ đa Tin Lành. Và Tin Lành anăn arăng tơdah. Ñu mâo lu mơ̆n Tin Lành. Leh đa Tin Lành anei, đa Tin Lành dih. Ñu mâo tơdah Tin Lành từ Đức Chúa Trời, từ trên trời. Leh anăn ngă tui si Aê Diê čiăng, drei mâo klei bi kdơ̆ng drei. Drei mâo klei bi pap drei. Ƀiădah yơh hŏ anei, ƀiădah yơh hŏ dih, drei phải là thông công với nhau. Drei phải nộp tem kha, drei phải bi mbĭt, drei phải nộp bi mdjiê ai mbĭt. Drei amâo mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač ôh, snăn. Arăng hĭn lač lu hlăm phung drei ƀă čar Siam anei. Msĕ si phung nhà cầm quyền kơ cộng sản mơh, group cộng sản mơh, msĕ si cộng sản mơh. Cộng sản lač, ih thâo mơh. Ñu ngă mă phung đăo. Công cụ kơ ñu, leh anăn ñu čŭt kơ lĕ phung đăo lŏ phung sem a. Anăn ñu ngă kơ drei, ñu kčŭt kơ drei, anăn jing soh. Anăn kơ ôč ƀai bi mni lač jăk Aê Diê, dơ̆ng kơ jih jang phung găp djuê anei, phung ayŏng adei găp djuê, lăn mrâo, lăn mrâo anei, kăp mơ̆ng Aê Diê dơ̆ng bi ih kăp jih lăn anei.